Bes do widder am Flirte? Es e Hobby vun mir, jo. Do solls der leever ens e Beispill an mir nemme. Wiesu? Ich ben 25 Johr glöcklich verhierodt. Immer fest dran glauben. Un ich schenke minger Frau su jo zor Silverhochzigg e goldenes Armband. E goldenes Armband? Jo. Gefangen, gefangen in goldenen Ketten. Man könnte auch so singen. Er schenkt seiner Frau ein goldenes Armband. La, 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 la. Ist der bekloppt? Ich meine, ich glaube, ich schenke meiner Frau zur Silberhochzeit eine Afrika-Reise. Wie, su wigg, bes noh Afrika? Afrika, Bettina, su, pass op. Alles Afrika. Es et jetz jo? Wat wells do däm Fräuche dann eets zor goldene Hochzigg schenke? Wat heiß schenke? Do hol ich die widder av. Ich wor em Urlaub op Mallorca en Sa Coma. Ach, su krank wors do? Ich wor doch nit krank. Dat, su heiß doch der Urlaubsort. Ach, wor schön? Wor schön. Freut mich för dich. Weiß do, wat ich do gemaht han? Keine Ahnung. Stell der vür, ich han en aal Frau medden em Berufsverkehr üvver de Stroß gebraht. Un wie ald wor die Dame? Wor su circa 80. Mein Gott, do geihs an alles eran, ehrlich. Do solls do der leever ens e Beispill dran nemme. Pass mal auf, mein Freund, ich war auf Hawaii. Do wors op Hawaii? Aloha! Jo, wat heiß dat dann? Dat heiß, küss de hügg nit, küss de morge. Aloha! Ich hab eine ältere Dame vom Ertrinken gerettet. Do häs de bestemmp et Verdeenstkrütz gekräge. Schlemmer, ich han der en de Fress erenkräge, weiß de. Wie, vun der aal Frau? Vun däm Mann, dä kannt ich gar nit. Dä Kääl es noch frech gewoode. Wat hät dä dann gesaht? Hä meint, hä künnt singer Schwiegermutter et Schwemme selver beibränge, jo. Jo, weiß de, wann mer su älder weed, dann hät mer jo och ens av un zo e Wehwehche, ne? Na jo, dat kütt schon ens vür, jo. Jo, stell der vür, ich han mer vörige Woch minge Sympathikus engeklemmp. Weiß de, wat dat för Ping sin? Dat sin Schmerze. Jo. Wie kann man sich dann der Sympathikus einklemmen, hör mal? Em Setze beim Fahrradfahre. Beim Radfahre? Jo, un immer, wann ich durch der Wald fahre, do sin jo su vill Hubbele. Oh. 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 Durch der Wald? Jo. Kanns de mer dann ens sage, wat ich dogäge maache soll? Immer wann de mem Rad fährs, häs de der Sympathikus engeklemmp? Immer. Maach der doch ens ene Saddel op et Fahrrad. Wat hälts de dovun? Wors de widder op Gran Canaria? Ich war auf der Insel Baca de Catalaca. Wo dann? Ich war am Strand. Da han ich mich aangepass, han ich mer ene Tanga aangetrocke. Och. Ene Tanga? Da war ja ein Neid am Strand, wie ich den Tanga anhatte. Ach. Woröm wor dann do Neid? Ich hatt dä verkeht eröm aan, do wor ich jo. Woröm lachen Se? Se han doch jo nix gesinn. Am Strand hät keiner gelacht, die han mich erkannt un han gesunge. Wat han die dann do gesunge? Lingelingeling, da kommt der Eiermann, jawohl. Ich hab jahrelang bei der Lufthansa gearbeitet. Aha. Ich hab schon alles geflogen, mein Freund. Ich habe damals ein Bimbo geflogen. Moment, do meins ene Jumbo? Hör mal, hast du der Flugschein oder ich? Hör mal. Ich hab schon Cessna-Maschinen geflogen, Karibik, Nassau, Cat Island. Damals eine Cessna mit sechs Damen an Bord. Sechs Damen? Scheiße, hab ich vergessen zu tanken, das war ein Problem, du, ehrlich, du. Ja, wat war dann do? Da musste ich notlanden auf einer unbewohnten Insel. Unbewohnt? Vorher. Sechs Frauen. Ich ganz alleine. Sechs Frauen. 6 Jahre verschüttet. Ich kann das Wort Sex nicht mehr hören. Und die hatten alle ne Bambushütte, die waren kilometerweit auseinander. Und jede Frau wollte mich haben. Das war ne Lauferei, kann ich dir sagen, du. Was meinst du, was mir abends die Füße wehgetan haben? Aber sonntags hatte ich frei, Junge. Ja, wat häs de dann do gemaht? Hab ich auf den höchsten Berg geklettert, hab ich geguckt, ob Hilfe kam. Ist da noch Hilfe gekommen? Nach 4 Jahren ein Mann auf einem Floß. Ich war so glücklich. 3 Tage frei in der Woche. Ich an den Strand, hab den umarmt, der hat mich gar nicht mehr losgelassen, der Junge. Ich sag: „Wie heißt du denn?“ „Ich heiße Detlef.“ Ja, und da? Da war mein Sonntag auch hin, ist doch klar, oder?